Ciao, Giuseppe. Ciao, ci vedi bene? Chi xe quel lì? Xe Mario, xe Mario, da Castel Goffredo. Xe un to amigheto novo? Eh, sì, el nostro amico, sì. Seto a chi che 'l someia? Eh, a chi? A quel che te ndai con lu a robar le machinete a la Standa. No, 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 zia Lidia, no. Quando che seri picenini, te ricordi? Eh, sì, vabbè. Ma no cominciar cusì, xe un ospite. Digo de sì che l'è lu. Eh, sì, ma no, zia! Che quando i t'à ciapà, che gavevi le scarsele piene de machinete. Ma che i v'à ciapà da na recia, eh, sì, ti e quel'altro, i v'à portà fin a casa. Che par fortuna che to pora mama no la ga dito gnente a to poro papà. Ah, no, eh. Se no te faseva le culate rose. Sì. Fis! Fis, sì. Misa che te vedesi. Eh, ma t'avei ciapà un bel spagoloto, Giuseppe, quela volta là. Ah, sì, proprio tanto. Eh, no te ghe si più ndà dopo a la Standa a robar le machinete, no? Era... Eh, basta, basta. Te si ndà a la Upim. A la Upim. Ah, vero, vero, vero. A la Upim. Sì. Ti e sempre con quel che xe lì. Sì. Quel, eh. Che el te portà su na bruta strada. Ah, sì? Mario, par fortuna che dopo l'è ndà a star via. Dai. L'è ndà da le parti del Mantoan. Ah, ma... Vabbè, dai, sì, te t'è meso in riga quando l'è ndà via, se no to poro papà te mandava in colegio. Eh, sì, in colegio. Com'ela che adeso te vè ancora in giro con lu? E te riscominsia? Ma no, ma xe un ascoltatore, no? Ah, che no te ricominsi a ndar a la Standa, seto, Giuseppe? No, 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 no. Ma parché, zio? No, per la verità, no. Gheto vardà se el ga ancora machinete in scarsela? No. No, zia, è tropo. Lasalo perdar quel lì, Giuseppe. Sì, va ben, dai. Fame na carità, che no te me porti a casa ancora i carabinieri, che dopo me toca tor le gose par dormir. Ah, sì. Eh, ma quel lì el gaveva anca el visio de portarte con lu a sonar i campanei e dopo scapar via. Ah, ma no, ma zia. E el ghe tacava la ciunga ai campanei, eh, dopo i te tacava. E el te portava anca a robarghe le sirese al Gino Persego, te lo ricordi el Gino Persego? No, Gino Persego. Ciliegie al Gino Persego, no. Sì, le ciamava cusì parché el gaveva el naso groso. Roso! Fiso, che te vedesi che naso che el gaveva! Vabbè, ok. Che ghe robai le sirese, dopo te ne maiavi sensa lavarle. Eh, vabbè, insoma. Che le era piene de verderame! Ah, ok. Vabbè, dai. Che un giorno te gavevi un mal de pansa che no te ga fato gnanca ora rivar a casa. No. No, no, adeso no, sì, ok. Te ricordi, Giuseppe, che te gavevi le braghe che le pesava? Sì, no, zia, lo steso, che le pesava, circa una... No, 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 no. Sta più maiarle le sirese, seto, Giuseppe. No, no, va ben, va. Lavale, seto, Giuseppe. Eco, sì, le lavo, le lavo. Lavale ben col coso, bicarbonato, seto. Sì, sì, va ben. Che no te gavè el mal de pansa, dopo te toca tor i cosi latei. Sì, ok. Eh, i fermenti, i fermenti, dai. Fermenti, vabbè. Fame vedar ben, mi digo che l'è lu. Ma no, ma basta, sì, sì, che l'è na brava persona. Eh, l'era quel che te diseva sempre de farghe la scaleta cusì dal piè. Parché voleva guardar rento la finestra dela Lina dopio peto. Immagino che il soprannome non fosse per la giacca. Eh, no. Te le ciamava dopio peto parché la gaveva do cose cusì. Eh, immagino. Eh, sì, che aveva capi... eh, sì. Avevamo capito. Grose. Eh, sì. Rise. Sì, certo, dure. Fise. Sì, vabbè. Dure no so mi se era. Vabbè, pensiamo di sì comunque. Che quando la stendea i regipeti i tocava fin tera. Sì, sì. Che quando la pasava soto casa che to zio le vardava el ciapà de che scufiote marroate. Eh, insoma, la più vardada, la più. Ah, no, basta. Eh, no. Eh, ma l'è lu, l'è lu. Eh, sì, eh, l'è lu ancora, eh. Par fortuna che l'è ndà a star via, Giuseppe. Sì. Ma va là, dai. Com'ela che l'è tornà? Ma no, ma el ga fato el concorso, el Vegno mi, lu ci ascolta. Te lo domandà de farghe la scaleta? No, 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 no. No, stai tranquilla. No sta mia farghela, seto. Stai tranquilla, che no te me porti a casa i carabinieri. No, ancora, stai tranquilla, zia. Io ho finio le gose. Sì, sì, quelle te le prendiamo, ma anche... Che par dormir me toca farme dar do sciafoni da to zio. Ecco. Giulia invece ti chiede: "Zia Lidia, ma Celo, il tuo parrucchiere, el t'ha meso 8 chili de laca per la piega?" E la Micaela che la vien anca de luni. Che dao la mancia, che dao. Ecco, sì, dai la mancia, va meglio, dai. Davide da Latina che chiede... Che do anca le caramele. Sì, sì, vabbè, certo. Grazie. Davide da Latina. Le siele. Ah, ho capito! Me fai leggere me, porcaccia miseria. Davide da Latina dice... E i moretoni! Eh, sì, i moretoni e basta, zia, dai. Fantastico. Senti, le caramelle mou, no? Ce le hai, zia? Le mao. Eh, le mou, sì. Te ricordito le mou, Giuseppe, quando che te seri picenin? Che te maiavi i dadi par far el brodo, che te pensavi che fose le mao. Esatto, sì. E dopo mi ho fato el brodo con le mau che tu... Oh, mamma mia, anche quello. Dolce, che belo il brodo con la suca. Era dolce il brodo, vabbè. Senti, con questa ricetta nuova dobbiamo aspetta, aspetta. Salutarti. Grazie, zia Lidia, zia, ciao. Torneremo a trovarti. Staghe distante da casa. Sì, no, ho capito. Una brava persona. E se l'à pien de machinete, sta... Sì, va bene, zia, ciao. Collaborazione con Oxygenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.